लइ लियो भौजी, तुहीं लइ लियो, जुतिया इनके नाही होत है, तू लइ लियो, हम तुहाँ अपने तरफ से दइ दीत है। का रे मुइली, लइ ली? अब तो का करती, तोर दुल्हा ला है तो हम लइ ली। नीक तो हमें लगते बाइ, फिट्टो फाट है। लइ लियो भौजी, लइ लियो, हम मुइली कती दूसर लइ आइब। कम से कम जिंदगी में हमार लावा कौनो चीज पसंद तो तू किहियो। तू काहे इतना सिफारिश करत हो दीदी का, जबरदस्ती दिए डारत हो? अरे बउरहियो नाई के लोकल हुआ, उहे फुटपाथ वाले रोडो प धइ धइ बेचत रहे। बउरा नाई बाटी, दइ देब तो नउवो होई, और पसंदो कइल ही तो लइ लेवे दे, तुहाँ करती लइ अइबे दूसर कंपनी का। तहार बड़ी बहिन हुआ, यह बीचे में खुश रखबू ना तो तहार फायदा होई। देख लो, आखिर हम तू जब प्यार करत रहन और लव मैरिज बियाह करे रहन तो भौजिए कहा तो हमार रहा, तोहरे पप्पा का वनही समझाए रही, जानिउ? ई कुल कब्बो कब्बो वक्त वक्त पर सोचे के चाही बउरहियो। हाँ, भला भय, चला लइ लेवे दो, लेकिन हमइ कती लइ आया, जड़वा आवत बा, हम जड़ाबे। एक ठो जुत्ती उत्ती रहत है तो पहिन के काम करो तो ठंडी ना लागत। नाई बाऊ, नाई लेबे, लागत है कुछ दाल में करिया है। अरे ऊ का भौजी, कुछ नहीं दाल में करिया ओरिया है, तू पहिनो, तू करिया ही। का कहो? धीरे से कहो है, तू करिया ही? अरे हलो, जोरे कहि दी था, तू गोरहर हीउ। कनमा का अगर काना कह दे तो रिसियाई नहीं के? अरे तो भौजी, के यहाँ बड़ा गोरहर बैठा है? तीनों जने तो है ही ओइसे, तो का रिसिया थी? अउ का दाल में करिया है, कहू है? यह जुतिया, और का। देखो, जूती में का दाल में करिया है? लागत है सस्ताहवा हुआ। हाँ, कंपनी के पहिनी है ये। का कहे देवरू, जोरे बोलो। अरे भौजी, कहित है कि कंपनी का हुआ है। पढ़े वढ़े ना ही, उल्लू बनाइ दी। अब एपहर लिखा हुई अगर कंपनी का नाव तो केहू से पढ़ाइब तब जान पाइबो। कोनो पढ़ा लिखा मनई से पूछब कि देखो, ई कंपनी का हुआ कि फुटपाथ क। अरे भौजी, पहिन के गोबरे पाथे क है आखिर, तब का हो? एतनो महंग लइ लेबू तो रही ऊ गोड़वे मा, ओकर स्थान गोड़वे मा है। अब का केउ जुतवा मुड़वा में पहिना था का? तू बाऊ अपने मुइली करती लाए रहो, हम्मा फुसला फुसला दियत हो एतना मीठ मीठ बोली के, तब हम्मा लागत है कुछ दलिया मा करिया है तनी मनी। अरे भौजी, दलिया मा पियर है, करिया नाई है। मुइली का तो हमरे कसा है। तो कह दो, हलो पहिने हमरे सामने में। अरे बापा, फँसि गए न एकदम। 6 नंबर हमरे मुइली के लागत है, कैसे कही? जा भला भय, झूठ बोलो तो बोला भर। अब गोड़वा पहिनब, चट्ट से बैठ जाई। ना ढीला है, ना कसा है, एकदम फिट है। अरे हमार मुइली, तो ऐसन कर, गोड़वा टाइट कइके पहिन के देखाइ दे, कह दे होते ना है, कसा है, देख लियो। जनते है केतनी जिद्दी भौजाई बाय। हम बाऊ ना ये कुल कइ पाइब। अच्छा तो जा, थोरे रुई लइया ना मुइली, उहे रुइया जुतिया में खोंस दी चुप्पे से। हम देखे क बहाना कहि दी, लावा भौजी कंपनी क नौवा पढ़ी, बस वही में रुइया घुसियार दी, तब ते जब पहिनबे तो तोरे टाइट पड़ी। हम ना जा बाऊ, रुइया ना। काहे देत रहो देवरू इतना फुसला फुसला? आखिर और तो जहर ना दिया चाहते हो कबो कुछ जो मांगी। जा भौजी, तू बहुत अतिरा थिउ, घिव देत बाभन नरिया उहा वाली कहानी है। जब दियत है फ्री फंड में तब इतना सवाल करत ही, लाओ दियो। ना पहिनो, हमार मुइली पहिन डारी। हमार वह जुतिया में 150 रुपया खर्चा होइ गया, ना ते हमरे खलत है। ओ, 150 रुपये का जूती लाए रहे और तोने पर फुसलावत रहे कि यह लइ लेई, अपने मेहरारू क महंग लइबे। रहे हो इतना होशियार! तब्बा तो हम कहे ना दाल में करिया है। और एक बौरा तू, बाद में भाखियो दिया लो। हम जानत रहन कि अब्बा भखाइ लेब तुहुं से, निकरी जरूर तोहरे मुंह से सच्चाई। का है भौजी, मने का तू सच्चाई निकरवावत रही? 150 रुपया कहूँ पेड़े में फरा रहा था, तूर लिहेन का? जुगड़वे से लाइन है, एको रुपया नाई कमाई धमाई तो जुगाड़ से ऐसे बटोरे रहित है। जुगाड़ी मनई के ऐसे 100-150 बटुरा रहा था। सोचे रहन 350 रुपया और बटोर के अपने मुइली कती कंपनी का लइ अइबे तो ढेर दिन चली। काहे से कि सस्ता रुआवे बार बार, महंगा रुआवे एक बार। तो पछितात है, ये का लाए का। फेरी वाले से लइ लिहन, फेरिया वाला सार बिहान लगइबे नाई करी, बरगदवा के पेड़वा तरा रोडवा पर बेचत रहा। अब ऊ सार होबे नाई करी कि वापस कइ दी। दइ दे सार, 100 रुपया दइ दे तो 300 रुपया लगा के 400 के अपने मुइली का लइ आइत कंपनी के। मुइली, मुइली, अपने मुइली क तू बहुत मोहाला। अरे तो हमार भौजी, तब तुहइ मोहाई? तुहइ तहार मर्द मोहा, हम अपने मेहरारू। काहे, मने देवर ना भौजाई मोहात? मोहाइ लेबो तो कोनो पाप हो जाई का? इचका दाजी तो तोहरे लोग का इतना रहा था कि अभी हमरे लड़िका नाई होइ पा, एक महीना बाकी है होइ का, अउ एनहूँ क मेहरारू खुशखबरी सुनाइ पड़ा। हमरे एक महीना बाकी है होइ का और इनके मेहरारू के एक महीना का है। अरे तो का भय दीदी, एक महीना बाद तोरे हुए वाला रही अउ एक महीना क हमरे है, तो यहमा कौन, तोहर तो पहले अग्गा है। बोली तो बउरहियो। हाँ, जान परा अपना बड़ी होशियार हिउ मने मेहररुआ से। अरे भौजी, लास्ट बार कही तो लेखो लइ लियो, 100 रुपया दइ दियो, 50 रुपया जाए दियो यार बाहर। ओ देखो, इतने होशियारी से जुत्ती टरकावत रहे रे मुइली। का कहा था, दिया क सुनिए, हमसे पैसउ लिहन। हम जानी दादा तना मोहा था कि फ्री फंड का दिया था। हाँ रे दीदी, सही तो कहत है। हमसे कहत है कि अब लइ आए बाटी फेरिया वाले से, तो पैसवा लागिन गया है, तो एका सोचित है कि केहू का दइ दी। केहू अगर लइ लेत, तो बाद में तेसे रुपया लइ लीत। अबही ना लीत, अबही फुसला के तेका दइ दी, बाद में कह देब, "रे सौए दइ दो, रे पचासे दइ दो, पैसवा कहूँ पेड़े में नाई फरत, हमार पैसा लाग रहा।" हमसे यह कुल कहत रहे आज। कब रे मुइली, अबहिनिहा? नाही दीदी, अबहिनिहा नाही। जैसा ला रहे तैसा कोठरिया के लगा हम रहे ना, एक दिन कहा था कि राही भर लेवे के बाद पछिताने ना है। और एका केहू का दइ देबा, बाद में तेसे पैसा मांगब, कह देब चाहे आधा ही दियो। ओ देखो तो, है ना, हम ही बउरही मिली रहन। हाँ, कि तो छोटकी काकी देखी ना, हाँ कि तो तू, दुइये मनई लइ पउतिउ, अउर क्यों लियाबा ना करत। या लिया, देखियो, दुई बउरही हेरे रहे हैं। ई काहे त सच्चइया बताइ दिहे रे मुइली? तोहरे ऊपर रिसिया लाग है ना, ते बताइ दिहन। अउर कबहुँ राही अस ना दिमाग लगाए पाए रहे। लइके चला आहा तब गहकी हेरा था। ना लिहो कोइली दीदी, तुहूँ ना लिहो। 150 रुपया इतने वथुआ से काट कपट के बचाए रहा था। ससुरारी जाता था, पावा करा था, पावा करा था, बस ओका बटोरे रहा था, तो ऐसन बोर दिया था, बोर दिहन 150 रुपया, पानी में जानो बुड़ि गय, बहि गय। हाँ, यो तोने पर हम्मा फुसलावत रहे, हेर लगे रहे एक बउरही। मने मन हम्मा मुइली बउरही जाना ले री, बड़ा होशियार हा अपना मउगा। अरे रहाइ दियो, हम जाई तो जुगुर छल्ला बो क दइ दिया। हाँ, जाओ, लइ जा वनही क दियो, एक बउरही वनहू है चैनलवा मा। जाओ, चाहे लियो, चाहे ना लियो, हमें दोनों जनी क झांसम परही क ना है। अब 4 बजे संझा का एक वीडियो आई, फिर 7 से 8 बजे के बीच में एक वीडियो आई। हमें जाए का शूटिंग पर शूट करे, वैसा है सही टाइम से वीडियो ना दे मिलत है, 2-3 दिन बाद टाइम से दे मिली। जाई था बाबू जुगुर छल्ला बुआ लगे। हाँ, जाओ, जाओ, जाओ।